Kayatu inya bubuhannya ni pintar banar bila di museum nih, ya Allah Rabbi. Nanti apa aja pesannya? Subscribe, subscribe channel Sam Ani Idris. Coba, coba. Subscribe channel. Channel Sam Ani Idris. Iya, satu subscribe Anda. Satu subscribe Anda. Sangat berharga. Sangat berharga. Bagi kita semua. Bagi kita semua. Oke. Oke. Oke? Oke, oke. Oke. Nah, ini namanya parang. Eh, lain. Ya, pedang. Pedang Belanda, Bang. Itu gasan maulah rumput sapi. Menguyak bawang. Oh, iya. Kaya alasan ikam, tipis kaya kulit bawang. Gasan ngarit. Nah, gasan ngarit. Kita sedang berada di Museum Pahlawan. Kiai Idham Khalid, sidin orang Sungai Danau, Satui. Yang duit 5 ribuan tuh. Ya. Habis. Bagaimana komentar Anda? Bapak Yazid, bagaimana komentar Anda? Anda main AC saja. Main AC karena di luar panas. Ya Allah. Nah, ini bila buhan ikam jadi sultan nang kaya ini nah. Eh, nang kaya itu jadi sultan nah. Nah, handak lah jadi sultan? Handak. Itu ada silsilahnya tuh. Anu, emang sih ada. Ada anunya. Ya, Pak, itu tombak. Nah, itu tombak tuh. Cari ikan itu, Pak. Lihat sini, ada anu senapang FF. Sini, sini. Eh, lihat. Perhatikan semua, lihat. Itu ada senapang FF. Nah. Ini senapang FF. Itu baca-baca apa ngapa tuh? Oh, kada, itu senjata api ya. Bagaimana komentar kalian? Senang? Mak senang. Ayo kita bermain orkestra. Ayo, DJ, DJ-an bisa nih. Uma ikam nih. Ini mikrofonnya nah. Cek satu. Dua.